Sang, ala tsü yu Mr. Setungchang, Advocate. Maya, Ningseki Chanung, BYE. Manga, achata pekha 5 minutes. Tharo, azinda chokinung, Miss Asula Nihodo, Ezekiel, chapter 1, verse 31 to 32. Thangi, yunü hitashi Abüdongba-nü lorogo, achoda Miss Sangtila Thi. Ki, achanga kishiki 236. Taku, achanga tangkidana amalong. Mütangkidana ibe, ayingtacho khüdu hila kire, Ephesia chapter 2, verse 4. Ta Tsingrangba achomang polora, ko ihsa nengdang abi amüi dirachonü. Tangkidana. Kang achangkau wala, program pamchirdi, pastor nü ko nü ihsa, lithola dikira ko dikilardi, ako general generaldi, yabam khütoi nührü, ihsa kang ayung khümchoba, shomang achangka romang, yabam khütoi rocho, nührü adamong Tsingrangba nengla, kanyang se kechore. Abi laza de tsü karate black belt kechere ba, ani betsa. Azuba arangcho is a common important. Most important. To hala arangcho ba hitsana, atsanya abamla khümcho ba, arangcho ba. Kita tsaba sanung bole, ma saba sanung bole. Ihsa aching ko notice sanye. Mahala, lithola nührü, alang baba la sanye. Khüdu kang khüdu chuki chaba. Ahang khüdunü mütsa, akhang khüdunü tsale, akhang lang ta chojaba, hinü ihsa. Alimih la tsü asanyang tsü number one tsü sanangbo, ihsa general ko general, general bi. Hütsüba tsü number one tsü. To khangla, khode ihsa khang, atsa nguchinye chojarabai, amütsa nguchinye chojarabai. Khode hiba ade maybe 5, 6 hours khang lang tsüla, khang asi, 2026 ronung lile. Hütsüko, akhuti khüta nguchi rocho, akhuti khüta thakta parma chama kecho, hütsüla hütsü thakba tsü. Ihsa ore yochoba, thakba ko. Arono nü khüta ni bono sa, short speech lanü, chanda zo shulom Tsingrangba-nü, nübu kuki ko nü kang alama waza. Ade thapchi mayar yang ronung, Ningseki Chanung, BYE, arakang ade pekya khondu tsare. Pamjiro ko Krista la general ko general di shomalang khütoi zero bamro khütu ta kishimate sore. Lithrona atsa tapa tiba male tangi singwa ki kya arrangement thali le vira di shone ka. Atse ko sa samatsiba ihsa hiba shangda thamna achila aro ichoba pamji volunteers dina chanya runang soko runang hali items nyano kole. Tuno chakang Christmas la atong kala piparo na ko na atsa nyamki angka amawa ngubo manyaba tsino tsa kishire. Mas. Ta bekya jere ko kanyang se na shemu su yare sa 24 romang ki tota ba competition yo, jiya jenong ba runam na lile atse ko hatsa no lum kenong ba shemu su yare. Jiya za apum seme, apum seme zina area ma za ma area za le ba complain ma sa sonya ha za, kushire chepa complain ma sa sonya tuna kana isa ki competition sa ba za jiya ni dang sa choba ma dang e, isa ashiblong long long ba ni dang ko isa amuwa nong ni dang sa choba lile ze ko, jiya ni dang ma kanyang ma sa sonya re. Aunty Nishilina kindly rogana iba gift the hand over sanoba aunty de kichire. Majority pekhama pe bana, aning jide, zaza rogana nari chi the pick sanoba kichi mate sore. First prize, group 4. Hazaza tuyo golden na air na mama te go group 4. Anyone? Zoro na likhang group 4, yeka na ro no kichi mate sore. Group 4, in charge Mrs. Narula Tumsi and Mrs. Abidi. Group 1, in charge Mr. Murren, Mrs. Tia Mongla. Anyone? Yeka no ronoba kichi mo sore. Third prize ta, group 2 e kana group 3 e. Hate ko group 2 re na first row ke song le, Charlie in charge and Mrs. Amanla Yangsa. Next, youth in charge, Mr. Limikam, Miss Priscilla in charge. Anyone? Thank you. A very good evening to every one of you. Today's scripture reading that I'm going to read is from the book of Ezekiel, chapter 31, verse 31, 32. Au khüdunü atsara pochokyo abinü Ijip lanü hichi nührü nührü cho nührünü nguko. Ta ihnü nührü te yonü lede abinü nührü münguwo nührü amüdung chah ting yopochanye nührünü abi chah müyuzi. This is the word of God. Thank you. Künyangre Miss Asula, Tsingrangba yo tsangtsanü khichashulüm Tsingrangbanü nü akhiba la la müwajüng. Ade bekhyah tsi, ade thapchi tangi yangronung, tashi Abüdongbanü noroko, achoda Miss Sangdila ti, abekhyah khang ade bekhyah khang müzüre. Apüm te anyi zelang tsa. Anyi zelang tsa. Akhudiba Tsingrangba khyang anengse ko akichi amüla jüre, hiba nyümong arangcheh, ihsa apüm khümüwa choko, nyelinü hiba kang hi 2025 ayung Tsingrangbanü langnünü chingi dashi la tsaini yoba jede Tsingrangba khyang ala nungse wa tishima jüre. Angiu la program committee kasa khatam kanyare ba tsa tsa mo jede Tsingrangba mingi lina nera akang ala mo jang. Khana ma khana ina sangtom yu tsi tsa na ner manyi chiba yo khana nani ikhamala ikhamala ba tsa de na mami na ikha khatu yu khatu yoba ina khodesa mani chire ko hatsa ina ner bede changba nge tu yu khatu yoba tsa. Na aza dina, akhungang tsa dina, nui tsanana, shoi. Ko hatsa ku, nala ala Tsingrangba, ala matinungbai ko, ala tangkina nang tsanungbai, apara dina, na personal relationship khatu Tsingrangba yola linungbai ko, mami na ale de, ikhan tsa yoba liche. Hatsa ilang la ale dina, ta lang ti na i aza dina ta no choba lile. Ko kai kai na khode school tham taro na ina akya limih shutsa ti na tsi de la. Ngichebe ko ina limih shutsa la inin ta tsa tu male. Burn na ama tsa cho ma khana burn e kang kang ma khinya ba ka rejected feel tsa ba. Ma khana burn e kang ka secluded exclude tsa ba ina ta feeling ta ro che. Ta inui lam tsa na na pam de. Thali sa school la mi teachers yo thanye, Sunday school la sa teachers yo thanye. Ikhala favor ma tha chok yo, ina sa lam ting na, mi lam tha na na Tsingrangba kha, ta tang khida na na, ide. Tsingrangba ne khantu yo cho, burn na na kang ma khenye, ina la na khenye le ko, ba yo che. Burn na na ning ma khenye, ina na ning la ma thele ko, ba Tsingrangba ne kang ti sa na chuta chu shulam. Abi kang aning se jana, i iya kang chapa, aning se jana Tsingrangba khyang müthina salvation hütsü bikhala müche, hütsü ina changwa nye patsa. Ko hütsüba khala ina yo class 11, 12 thampa Guwahati la i Bachelor of Optometry kina yade. Malam ko tisa malam timba khatu dikeh ko iya kang la, i nui mütsanü thsanü ko, kang khüdu tashi nui chungcha nü ronü, achangka la la hospital yapchi la yapcho pe i ta thsanü chwe. Ko hütsü pe kya la, Tsingrangba khyang ta kina nü pai, ta ye la li mücho, mücho chokyo. It was a silent period, hütsü pe kya la. Ta kina thsanü, no answer, hütsü bekhyah la. Tanye, Tsingrangba, abi yo bekhyah la, ikha atachi, akyang mamo joko. Kha, hütsü hospital la i yapcho na lide, Tsingrangba ne, i lamong la, achutaba li, Tsingrangba ne yocho, hi achangka mako, nü la, achangka mütsanung. Tanye, nü kulang tsi, hütsüba khala, tangkina nü, khüdu khyang nü, ba Tsingrangba ne lam nü chutache. Ko hütsü inü mami khayo, mami nü papa khayo, hütsüba, he, tu mütsa, ta ye khala, hütsü, kulang la ba nung, ba doctor khyang discharge chingde, doctor nü tiyo cho. He, nührü, nüba nge khala, nüba, ta nge yusi amütsa, irü kha to chi suna, ta yo che. Kha hütsü bekhyah, mami papa ta se, he, ba kulang hi wo ko, kulang hi wo ba litro ra zi nü, tangkina ta i hütsü bekhyah la nü, atachi akyang ba mu nü, liko. Ko Tsingrangba nü, hütsü bekhyah la mi, zi za nü, chutaba li nü, ikha theology khinung ba, abi lam chung za, hütsü ko ikha zi za nü, chutaba liko. Itu ma, ta nge, iro kuki kha, chutaba li nü. He, kha adila your secular studies so inü pechunung, kha hütsü pechuba khala theology khinung ba, kha amayo la i graduate thsanü ba lide, kha asang la, i atsa tsa mücha che, ta ba hütsü pechuba khala, i theology join tsa, BTh, atsa wa la graduate thsanü, ate i MDiv khinü yale. Ko hütsü tashi, Tsingrangba nü, i ko iro kuki kha, atachi müacha, akyang mümüacha nü hitashi noroba lile. Ko inü longtire, itu ma, ta nge, ila nyapa maybe, khütoi pom nü lirü nü, nührü akang la sa, Tsingrangba nü, lango, ikyo ma nge, lang papa la, atachi müba linung. Mahkhang Tsingrangba nü noroba linung. Chingi tashi, tsai nü yubo chuba te, inü pemi khüdu tangkina nü re. Wa tishima jüri nü he. Hiba bekhyah nünü khyang achotoba linü, inü chingi nü müyurüti khyang changdade, nü amba tangkina thsare. Amen. Amen. Azingtar khirü nü, zi za nü khiko, nü nge, hütsüde lake, yunü de, tronung shulüm ihnü azengtacho khüdu takhire. Isaiah shati Bible binü ro kha ihsa apüm khangchonung kihchire. Isaiah shati yarüba anyü arü thüre thüro. Isaiah shati yarüba anyü arü thüre